প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই 24,000। আমাৰ SK ক্ৰম চাৰ্ডাৰ চেনেলটো চাই কিনি কোনোবা কাষ্টমাৰ আহে, তেখেতে 100% মই কিবা এটা ডিছকাউণ্ট দি দিম। Kardom, nangli puthot, nangli tum meche tonglong panding arong pela lasi pini lasi puthot ako nangli tum phan second hand bike mate scooty mane jongsi nangji pulote dak jumhek jumhek lapen ahormu bang akimi ason lang mesen san sitang, lasi nangtum ako nangji pulote ako laso video langtunon bang ke prekjek prekjek a bike lo pachu a video bang ta ladak si semarlo, la Kheroni Mahadeva Motors pu along. Neli contact number la aber contact number pidetlo, ladak na nanghumri te longpo. Lasi neli nangpaklangpo puthot neli kevang thu, apo alangli Samson Kathar lapen po Windom pu itum vang rapetlo. Lasi neli ladak detail angton nangthan thaipo. Don malitum pachu a video ta nangtum nanglang join ne nangtum neli phan support join si puthot neli ako laso adokan nang thula puthot neli ako second hand bike nangtum nangpaklangpo non bang ke prekjek prekjek mate adam kikom kikom a bike ta dak long lapen ahormu bang ke mesen na lapen lapu bang ke dak dokan amen lo alangle men bang ke Ajay. আপোনাৰ মোক মাতাৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে। হয়। বহুত ধন্যবাদ থাকিল আপোনাক। আপোনাক দে, বহুত ধন্যবাদ জনাই আছোঁ। আপোনাৰ এইটো দোকানটো মানে লোকেশ্যনটো আকৌ জনাব লোকেশ্যনটো আমাৰ হয় ভিউৱাৰ্ছ খেৰণি, কাৰণে। খেৰণি পূৰ্ণাবস্তি তিনিআলি, near police station। হয়, হয়। হয়। আৰু দোকানৰ নামটো হয় আপোনাৰ মেছাৰ্ছ মহাদেৱা মটাৰ্ছ। হয়, হয়। দে, অজয় ভাই, আজি আমি কোনটো বাইক ফাৰ্ষ্ট চাম প্ৰথম? এইটো আছে ৰয়েল এনফিল্ড। হয়, ৰয়েল এনফিল্ড। এইটো কেতিয়াৰ মডেল হয় এইটো? এইটো আপোনাৰ 20ৰ মডেল হয়। 20ৰ মডেল, মানে হয়, 2020। 20 মডেল। অ, এনেই চোৱাটো পুৰা নতুন নিচিনা লাগিছে। হয়। ৰয়েল এনফিল্ডটো চবক ভাল লাগে। কালি মানে ৰয়েল এনফিল্ড কে চব আনিং দব, চব আছ লাইন টো মলা। তে অজয় দা, এখন ৰানিং কিমান হৈছে? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 11,500, 11,500 কিলোমিটাৰ। আৰু ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন কেনেকুৱা? ইঞ্জিন এইটো? কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া হৈ আছে, A1 হৈ আছে। ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যনটো লৈ কিনে আপোনাক একো ভাবিব নালাগে। অ, এবাৰ চাবি অন কৰি চাম দেই। হয়, অন কৰি চাই লওক আপুনি। অ। তো, মানে, তো আসে হে, আসে, আপ তো আসে, আসে, তারা তো। অ, লাইটখন দেখোন মডিফাই কৰিছে নেকি? হয়, হয়, মডিফাই কৰিছোঁ। বাহ। জন মাৰি একদম লাগে লাইট এটা মডিফাই টাং লাগে, পুৰা মজা অফ থাকিব। য, ৰয়েল এনফিল্ড। এনেই নতুনটো এইটো নাথাকে নেকি? নতুনত এইটো নাথাকে, এইটো এক্সট্ৰাকৈ লগোৱা আছে। অ, চিতন মাৰি একদম লাংমে চেনা নাযায়। এনেই প্ৰাইচটো কিমান আহিব দাদা এইটো? প্ৰাইচটো ইয়াৰ ৰাখিছোঁ ইনক্লুডিং পেপাৰ 1,38,000। পেপাৰ পাই যাব, মানে কাগজ চাগজ পাই যাব, 1 লাখ 38,000। 38,000. 1,38,000 penali tum laso bike longko. Mesen lang pura condition so, engine ta top pikan lang, lapen la light side modify don ekdom theklong lo. Lasi ador abang kila bang jum pikan lo, 1,38,000 penali tum laso bike longko. Tyre condition ta tum theklong lo pura mesen lang. Lapen choklo, lapen laso bike bang ke lapu-an si kangton lo, kaprek yang paklang tu. Laho R15. Labang ke anuttin arisomar young boy tum aning dok pikan, labang ke chungkreng lailai tum laso lai meme titi. Lasi laso alam bang le non bang ke chethan polo na. দাদা, প্ৰথমতে এইটো মানে কোনখন মডেল হয়? এইটো আপোনাৰ 2020ৰ মডেল হয়, double channel ABS। Double channel ABS। ABS, হয়। অ, এইটো আৰু আগত ইঞ্জিন যোনটো হয় না? হা? ডাবল ABS। হয়, হয়, double channel ABS। Double channel ABS হয়। হয়। নিলিকে পান চিনি হৈ মানে দেই। লাষ্ট ল, এইটো মডেলখন কিমান বুলি কৈছে? মডেল আপোনাৰ 20ৰ মডেল হয়। 2020 মডেল। আৰু ৰানিং কিমান আছে এইটো? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 13,000 নে কিমান হৈছে, মই আপোনাক দেখাই আছোঁ। অ, 13,000। 13,000 163 কিলোমিটাৰ। আছে দেই। ইঞ্জিনটো কণ্ডিশ্যন? একদম ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন চিল ইঞ্জিন হয়। চিল ইঞ্জিন হয়, মানে খোলাই নাই কেতিয়াও? খোলাই নাই। যদি খোলা হ'লে কাষ্টমাৰক মই ফ্ৰীও দি দিম। অ, নালে তুম নামনে কোলা সহ গাড়ী চলাই লম, আৰামছে চলাব পাৰে, ট্ৰাই কৰিব পাৰে। চলাই কিনি লওক না গাড়ীটো, ভাল হ'ব, চলাব লাগে তো। পাৰে, মেকানিক দেখাব পাৰে চব। আৰু টায়াৰটো চাব পাৰে, পুৰা নতুন আছে, টায়াৰ কণ্ডিশ্যন চব ভাল আছে। Pen non bang ke ador le nang, দাদা, এখন প্ৰাইচটো কিমান পৰি যাব? প্ৰাইচটো ইয়াৰ ৰাখিছোঁ মই 1,15,000। 1,15,000। হয়, গোটেই কমপ্লিট। নাম ট্ৰান্সফাৰ, ইঞ্চুৰেঞ্চ। 1 লাখ 15,000 penali tum la R15, Yamaha R15 long ipo lage nam pono. Don marli tum, এইটো বেছিকৈ য়ং বয় বিলাকে চলায়। বহুত ভাল লাগে য়ং বয় কেইটা। আৰু কালাৰো এনেও ভাল লাগে, ব্লু কালাৰ। খালি দবাব লাগে। অ, যৌ। আৰু কি আৰু দিনে, তোমাৰ তুমি চাউণ্ড, চাউণ্ড। Kedon mari tum laso bike bang ke detail chini lap no, laso non bang ke ako dopiklang bike lapen. আমিতো ফাৰ্ষ্ট ফাৰ্ষ্ট দামী দামী বাইকহে দেখাই আছোঁ ক'বলৈ হ'লে তো। Aro nangpaklang the dopiklang kom dam, kom dam bike ase. Kom dam mane Hero Honda এইবিলাক আৰু আছে। Video skip nang nilon netum kecheng pen kichuna lang thor noi, nangpaklang bompo. No, next nangpaklang bang ke Pulsar bike nangpaklangpo, nangtum Pulsar dong si nang ki pete Pulsar ta dolo. Pulsar anno ma do, lasi agari ba black colour. দাদা, প্ৰথমতে এইটো কোনখন মডেল হয় এইটো পালচাৰটো? এইটো হয় আপোনাৰ 19 লাষ্টৰ মডেল। 2019? 19 লাষ্টৰ মডেল। লাষ্টৰ মডেল, মানে 20 ধৰক আৰু ন? 20য়েই হ'ব। অ, 20 ধৰক। আৰু ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন কেনেকুৱা এইটো? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন একদম চিল ইঞ্জিন হয়, চিল ব্লক হয়, চিল ইঞ্জিন আজিলৈকে এটা খোলা নাই। অ, মানে খোলাই নাই? চিল খোলাই ইঞ্জিন। নাই। অ, তাৰপিছত টায়াৰ কণ্ডিশ্যনটো আপোনাৰ বিলাক দেখা পাই আছে। চাব পাৰে। টায়াৰ কণ্ডিশ্যনটো একদম ঠিকেই হৈ আছে। আৰু কালাৰো ভাল আছে বৰ্তমান, একো স্ক্ৰেচটো নাই, পুৰা ধুনীয়া ধুনীয়া। অ, এইটো এতিয়াও চেল ষ্টাৰ্ট চলি আছে? হয়, হয়, চেল ষ্টাৰ্ট চলি আছে, এইটো আপুনি চাব পাৰে, মই দেখাই আছোঁ। অ, আৰু ৰানিং হৈছে 17 হয়, 17,000, 17,100 37 কিলোমিটাৰ। ষ্টাৰ্ট কৰি চাব পাৰে। Self start lang, ase ta jume sana, engine tokle pina so gari bangke. Jo. Side side nangli tum theklong indicator jo design hai. Brake pikan, aker. Lapen lahai ke ene kelong leme, এইটো পিছতে লগাইছে ন? হয়, হয়, অ। Modify কৰা আছে। Modify কৰা আছে, অ। Te nangli tum laso a-bike ke nangli tum theklonglo, tyre ta mesen lang, lapen engine ta condition mesen lang. Price টো দাদা এইটো কিমান? ইয়াৰ প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ গোটেই কাগজ পাতি কাগজ পাতি লৈখিনি। লৈখিনি। 68,000. 68,000 nangli tum laso bike longpo, kagoz ta nangli tum dak nangli amen pen long fit po. আৰু দাদা, আপুনি যে কৈছে এইটো 68 কৈছিলে না? অ, 68,000 প্ৰাইচ কৈছিলে। এইটো ফিক্স প্ৰাইচ হয় নে মানে কেনেকা? মানে ধৰি লওক এইটো ফিক্স প্ৰাইচ হয়। অ। আৰু এইটো ভিডিঅ'টো চাই কিনি যদি কাষ্টমাৰ আহে, তে মানে আপোনাৰ দামটো ধৰি লওক মই ডিছকাউণ্টটো কৰি দিম 100%। Lasi don mari tum nangli tum si neli channel pen kelang pulo, so adokan Mahadeva Motors along S Ramsa TV YouTube channel pen si kelang ku bang pulo, te nangli tum discount longji. Lasi don mari tum non bangke Apache jo, RTR white color new model. Lasi laso alam mas na paklam kana tum ning dok pun lang tha jo gari. Lasi, দাদা, এইখন কোনটো মডেল? এইটো মডেল হয় আপোনাৰ 2018 মডেল। 2018 মডেল, 4V 200, আপাচি 4V 200। 2018 model. হয়। Apache কি বুলি কয় এইটো? আপাচি 4V 200। 4V 200। হয়। চাব পাৰে, টায়াৰটো পুৰা মানে এইটো নতুন হয়, এনেকা ওলাই ন? হয়, হয়। চব এনেকা আছে, মানে চব নতুন নতুন। মানে বেয়া বেয়া নিদিয়ে, চব ভাল ভাল। Lasi, এইটো ৰানিংখন কিমান? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 36,000। অ। একদম ডিছপ্লে এটা চব অ'কে। চাব পাৰে। 36,370 kilometer. Sob condition mesen lang, display bisa me, nangli tum theklonglo, mesen lang, lapen dak, এতিয়া এক গিয়াৰ আছে না গাড়ীটো? হয়। গিয়াৰ এটা এক গিয়াৰ push lang. তে ষ্টাৰ্ট কৰি দেখাম গাড়ীটো না। অ। Ase arju mesen lang, gari kayo, pura akimi ateng lang, pura good condition si lang. আৰু ইঞ্জিনখন কেনেকা আছে? ইঞ্জিন, এইটো গাড়ী মই কৈ আছোঁ, যদি ইঞ্জিন ব্লক কিবা এটা খুলাই লয়, মই কাষ্টমাৰক ফ্ৰীত দি দিম, টকা পইচা একদম নলওঁ কাষ্টমাৰৰ পৰা। Jongsi laso gari nangli tum nampot jongsi engine heno pulote free na pida pada na. হয়। যদি বেয়া হয় তে? হয়, হয়, হয়। মই কাষ্টমাৰক ফ্ৰীত দি দিম। অ, ফ্ৰী দি দিম, যদি ইঞ্জিন বেয়া হয়, jongsi engine heno pulote. দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান ৰাখিছে ইয়াৰ আপুনি? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ, নাম ট্ৰান্সফাৰ, ইঞ্চুৰেঞ্চ, পলিউশ্যন, গোটেই কৰিখিনি 65,000। 65,000 te nangli tum laso bike longpo Apache. Ene tum thang installment na bela lage, la 65,000 pulote so gari longpo, কাগজো পাই যাব লগত। হয়, হয়, লগত পাই যাব। Lasi don mari tum non bangke la Yamaha, laso model ke lake Yamaha SZR, wah, model kem color ta mepiklo, engine ta black color pura mepik lang. Lapen laso details bangke neli dak owners aphan arjupo, nangthanpo. Neli ke laso bike ke tani do o, arjang vet jan mati laso bike ke bangke. Lasi ador hai mukha bang neli, nangli tum machinipo, neli. Lasi don mari tum non lapu laso Yamaha SZR, pada? Lasi so details ne, তোমাৰ nangthanpo. দাদা, এইখন কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো 2019ৰ মডেল হয় আপোনাৰ। 2019ৰ মডেল হয়। হয় ন? গাড়ীখন ৰানিং কেনেকা এইখন? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 23,000। Oh, 23,732. 732. আছে ৰানিং চলা। তাৰপৰা ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন কেনেকা এইখন? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া কণ্ডিশ্যন আছে, A1 কণ্ডিশ্যন আছে। অ। চিল ইঞ্জিন আৰু চিল ব্লক। চিল ইঞ্জিন, চিল ব্লক। মানে খোলা নেকি এতিয়া? খোলা নাই। চিল ব্লক, bike nangtum longpo নে কি, প্ৰাইচখন কেনেকা দাদা? প্ৰাইচটো আহিব আপোনাৰ গোটেই কমপ্লিট 48,000। 48,000 পেপাৰ লগত? হয়, পেপাৰ লগত কাগজ পাই যাব। কমপ্লিট। 48,000 mane tum laso bike longpo, Yamaha SZR. অ, ভাল লাগে চাবলৈ মানে। Lapen non abangke Bajaj Discover lake, nangtum laso model abangke aphrang pen theklonglo Bajaj, lapen ajaponlo pik laso gari abang, color abangke lalo, nangtum theklonglo, koson ase color pini chinidelo. দাদা, এইখন কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো আপোনাৰ 2010ৰ মডেল হয়। 2010? হয়। অ, 2010ৰ মডেল হয়। ইঞ্জিনখন কেনেকা এইখন? ইঞ্জিনখন একদম ঠিক আছে। ইঞ্জিনখন ঠিক আছে? হয়, ঠিক আছে। ধোঁৱা চোৱা একো নামাৰে। অ, অ। আৰু মানে ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন ঠিক আছে, ইঞ্জিন এইটোৱে আৰু কণ্ডিশ্যন ন? ঠিক আছে। তাৰপিছত ষ্টাৰ্টখন কেনেকা আছে? ষ্টাৰ্ট, হয়, নতুন বেটাৰী লগোৱা আছে। অ। বেটাৰী 4 বছৰ ৱাৰেণ্টি পেপাৰটো মই লগত কাষ্টমাৰক হাতত দি দিম। অ, আৰু প্ৰাইচ কিমান ৰাখিব এইটো? প্ৰাইচটো ইয়াৰ কিমান ৰাখিছোঁ? 36,000। টোটেল? হয়, টোটেল। অ, কাগজ চাগজ পেলাইতো 36? হয়। পাই যাব এইটো। Lasi laso gari nangtum longpo 36,000 pen, kagoz agos pen longpo. Lasi non abangke Pulsar labangke blue color mate black color mepik lang, tene mepik lang, tyre ke ini ta dak ke akimi si longji nangtum. Lapen laso ini arjunang koson ma ador mukha lahai. দাদা, এইটো কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো আপোনাৰ 18 লাষ্ট মডেল হয়। 2018 last? 18 লাষ্ট হয়। 18, 10 মাহৰ গাড়ী। অ, অ, অ'কে। ধৰক 19 হ'ব। লাষ্ট মডেল। এইখন ৰানিং কেনেকুৱা হৈছে? ৰানিংটো আপোনাৰ হৈছে 18,000। Oh, 18,213 kilometers running abangke. আৰু ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন কেনেকা? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া কণ্ডিশ্যন। চিল ইঞ্জিন, চিল ব্লক হয়। চিল ইঞ্জিন, চিল ব্লক হয়, মানে খোলাই নাই কি? খোলাই নাই। এইটো যোনে আছে গাড়ী, নে চোৱা, কালাৰ পুৰা ভাল আছে। Lapen non mane ekdom ador kisu abangke kangtuan lo lapen ador aki jum si nampak lang kono, kan tuan labang ador nang price ke. প্ৰাইচটো ইয়াৰ আহিব গোটেই কমপ্লিট 66,000। 66,000 পৰা এইটো নাম বাইক পাই। ট্ৰান্সফাৰ, ইঞ্চুৰেঞ্চ, পলিউশ্যন গোটেই লৈ। গোটেই লৈ কিনি এইটো বাইক পাই যাব 66,000 পৰা। Lasi non abangke la Hero labangke, এইটো চিনি ল লাগে জান কিছু কম পে, কিন্তু মাইলেজটো কম খায়, এইটো চবে জানে। আৰু গাড়ীটো ৰঙা হয়, ৰেড কালাৰ। তাৰপিছত ৰানিংটো কিমান? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 20,432 কিলোমিটাৰ। অঁ, 20,432 কিলোমিটাৰ। মডেল কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো 2015 মডেল হয়। 2015 মডেল হয় ন? আৰু ষ্টাৰ্টখন কেনেকা? চেল্ফ ষ্টাৰ্ট? চেল্ফ ষ্টাৰ্টটো একবাৰতে চেল্ফটো ষ্টাৰ্ট হ'লে ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। লগত আপোনাৰ বেটাৰী 4 বছৰ ৱাৰেণ্টি পেপাৰটো দি দিব কাষ্টমাৰক। অ, তাৰমানে বেটাৰীও মানে নতুন? নতুন। অ, মানে তোমাৰ চোৱা গাড়ী মানে বেটাৰী এটা ৱাৰেণ্টি 4 ইয়াৰ। 4 ইয়াৰ। 4 বছৰ মানে তোমাৰ বেটাৰী থাং কিন্তু থাং প্ৰব্লেম হ'ব না গাড়ী। ইঞ্জিনখন কেনেকা? ইঞ্জিন একদম চিল ব্লক, চিল ইঞ্জিন হয়। ইঞ্জিন আজিলৈকে খোলা নাই। হ'লে কাষ্টমাৰ আহিলে মেকানিক দেখাব পাৰে। অ, মানে তুমি নাম নিয়ে প্ৰায় বোলা চৰকাৰে আমি তুমি মেকানিক এটা পাওঁ ইঞ্জিন আবান মা কিমি মতে ক্লক মা একবাৰো খোলা নাই। একবাৰো খোলা নাই। এইখন টায়াৰটো? টায়াৰটো ঠিকে আছে। তাৰপিছত এইখন প্ৰাইচখন কিমান ৰাখিছে? প্ৰাইচটো ইয়াৰ ৰাখিছোঁ মই টোটেল কমপ্লিট 40,000। 40,000 total, মানে কাগজ চাগজ পাই যাব? চব, চব পাই যাব। Nangtum laso agari lake nitin anitin nitin lake dan itu kom pila pina so agari montu hem cheponpon langpo, 40,000 pila ta nangtum hem chepon langpo, kagos pina tum ponpo. Lasi don mari tum non abangke nam jumhek jumhek bike nang bang langpo, nari tum nam jumhek jumhek bike ta nam tum ke, এইটো মানে চব কম দাম দেখাম আৰু। Lasi ke tengsi laso, দাদা, এখন গাড়ীৰ নামটো কি? গাড়ীৰ নামটো হয় হিৰ' ইগনিটৰ। অ, হিৰ' ইগনিটৰ। ইগনিটৰ? ইগনিটৰ। অ, সেইটো আছে। Lasi laso agari abangke Hero Honda, মানে হিৰ' কোম্পানী ন? হয়, হয়। দাদা, এইখন কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো 2013 মডেল হয়। 2013 মডেল হয়। টায়াৰ, ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন কেনেকুৱা? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন একদম ঠিক হৈ আছে। ইঞ্জিনত একো প্ৰব্লেম নাই আৰু। অ, আৰু টায়াৰো ঠিক আছে? আৰু টায়াৰটো আপুনি চাব পাৰে, একদম নতুন হৈ আছে। Apni la color abangke blue color lapen non price ya atinang pada dipin pe arju pinang, প্ৰাইচখন কিমান ৰাখিব? এই প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ 25,000। 25,000. হয়। 25,000 pen naritum laso bike langpo, labang adam jumhek jumhek lo labangke, naritum aki kom ta nangji mati di lasi lapen lahai aphan lo. Pao pen paklang abangke, hala abangke heavy bike mati di lasi lahai abang asap so dami chet le labangke. কম দাম মানে এইটো মডেলটো চবে গম পায়। Lasi non ako lapen ako kijum kijum dolang labangke Honda. Honda. Honda কি হয়? Honda Twister. Twister. হয়। Honda Twister laso bike abangke lata kijum lo, কেতিয়াৰ মডেল হয় এইটো? 2012 মডেল হয়। 2012. 2012 model laso bike abangke engine condition কেনেকা? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যন একদম ঠিক হৈ আছে, চেল্ফটো আপুনি চাব পাৰে। অ, চেল্ফ ষ্টাৰ্ট। হয়। Aru tum theklong lo self start ang non athang thelang, akimi ateng si kedolang start ahin abangke. Lasi non abangke price ya nang pader de pin pen. এই দাদা, এখন price কিমান? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ 29,000 গোটেই কমপ্লিট। 29,000? হয়। 29,000 to nangtum laso bike longpo. Oh, Honda Twister. Honda Twister nangtum 29,000 to longpo, কাগজ চব পাই যাব। Kagos so so pon. Tangte non abangke ako lapen ako adam kijum Star Sport TVS. Jo. Labangke TVS Star Sport labang la, lapen te labang ako jum lang ador. এইটো পৰা এইটো কন্তৰ। Mane, nangtum ador ki kom ta longpo, এখন কেতিয়াৰ মডেল হয়? এইটো হয় আপোনাৰ 2010ৰ মডেল। 2010? 10 বা 11 হ'ব, ইমান মনত নাই। অ, ইঞ্জিনখন কেনেকুৱা এইটো? ইঞ্জিনখন একদম ঠিক আছে, ষ্টাৰ্ট কৰি আপুনি চাব পাৰে। অ, এইটো মানে চেল্ফ ষ্টাৰ্ট নহয়, কিক ষ্টাৰ্ট? হয়, হয়, কিক ষ্টাৰ্ট হয়। Labang self start ave, labang kick start itu. এইটো এক কিক মাৰিলে ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। অঁ, one kick pen start আছে নাই তোমাৰ চব বাইক হ'ব, মই ষ্টাৰ্ট নকৰিম এনেই সদায় ক'ব আপুনি চব গাড়ী ভালে আছে ইয়াতে। এখন প্ৰাইচটো কেনেকা? প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই 24,000। 24,000 pen nangtum laso bike, কাগজ হৈ যাব? হয়, হয়। Oh, kagos ta longpo, nangtum laso 24,000 nangtum laso TVS Star Sport nangtum longponpo. Lapen ako dothulang lapu abangke Splendor. হয়। এইটো তেলটো কম খায়, জানে চবেই। Splendor চব চিনি লওঁ, এখন চেল্ফ ষ্টাৰ্ট হয় ন? হয়, হয়, চেল্ফ ষ্টাৰ্টটো একবাৰতে হৈ যাব। চেল্ফ ষ্টাৰ্ট হয়, একবাৰ প্ৰিপেয়াৰ কৰি দিছে, ষ্টাৰ্ট কৰা। মডেলখন কেতিয়া মডেল হয় দাদা? 2014 মডেল হয় আপোনাৰ। 2014 laso model abangke, ইঞ্জিনখন কণ্ডিশ্যন? ইঞ্জিনখন কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া হৈ আছে আৰু লগত ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যনটো ঠিক আছে, চেল্ফ কণ্ডিশ্যন ঠিক আছে। আৰু বেটাৰী 4 বছৰ ৱাৰেণ্টি পেপাৰটো মই লগত দি দিম কাষ্টমাৰক। Oh, nangtum non non sila nangtum nang nam pulote laso gari mate battery bang 4 years guarantee. 4 years guarantee nangtum longponpo, paper longponpo. আৰু কাগজ চাগজ পুৰা কিমান total? কাগজ চাগজ গোটেই লৈ কিনি আপোনাৰ প্ৰাইচটো আহিব 47,000। 47, 47,000 nangtum so Splendor bike longponpo. Lasi, katu ka bet phanta churi ni lo, nangtum non si second hand bike nangji pulote alangli Mahadeva Motors along nanghumri no, location তো আপুনি আকৌ কৈ দিয়ক। লোকেশ্যনটো হয় আপোনাৰ খেৰণি, পূৰ্ণাবস্তি, তিনিআলি, near police station. Oh, West Karbi Anglong. Lasi nangtum alangli contact number ta la display along dolo, nangtum nanghumri iknon. যদি কোনোবা যদি মোৰ ভিডিঅ' চাই কিনি আহে, এইটো আমাৰ এছ কে ব্লগ চাৰ্টাৰ চেনেলটো চাই কিনি কোনোবা কাষ্টমাৰ আহে, তেখেতে 100% মই কিবা এটা ডিছকাউণ্ট দি দিম। Lasi nangtum pader le pin pen nanghumri tha, nangtum support ajoine si laso video neli ako puthot nangsi mar thulong lo. Lasi choro lo labangso video langpot, te neli ke next video tang. Bye bye.